بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Azul ɣif-wen, aytma, yessetma, merḥba yes-wen, yusa yes-nnun Tifawt n wulawen. Tifawt n wulawen nna d-ittawin i tisekkin neɣ ixef yessaddan la i tudert-nneɣ wala i ddin-nneɣ. Taseddit n wass-a ad t-id-nawi xef lexdemt n tmeṭṭut neɣ d tameṭṭut d lexdemt. Ad nawi lfaqarat n tseddit-nneɣ, nebdu awal-nneɣ إن شاء الله تعالى xef lmewḍuɛ-a. Lxir isenxixfen u ṣṣeḥ xica. Tameṭṭut twegga teqqim i taddart. Tswiri tmeṭṭut i can lmajalat iẓil, i can lmajalat n ur iḥlin. Weltma-nni yeffɣen ɣer lexdemt, ad ur txemmem xas i leflus, tzri-t ljawanib wiyaḍ. Ma yenna ccreɛ, tameṭṭut ad texdem bidun lmuwafaqa n uryaz-ns. Tameṭṭut d lexdemt, netta i d-igan lmewḍuɛ n tseddit n wass-ad, إن شاء الله تعالى. Da nettissin bi anna lweqt tbeddel, bi anna lweḍɛ yaɣul ifreḍ ad imɛawan uryaz d tmeṭṭut xef zzman. Mec tidayad, da yettawel uryaz tameṭṭut teqqim i taddart, ar txeddem xas i taddart, mec as-tɛawen cwi tafellaḥt neɣ takessabt. Lweqt-ad tefreḍ bi anna tameṭṭut ad tɛawen aryaz xef zzman, xef lweqt. Teffeɣ ar txeddem i lmaɛamil, i luzinat, neɣ d i ma i d-igan ansa, i lwaḍifa. Aya ad ifreḍ lmujtamaɛ. Aya ad ifreḍ lweḍɛ. Tefreḍ lweqt-nneɣ nna ixeṣṣa ad imɛawan uryaz d tmeṭṭut xef lxedmt. Ur ixeṣṣa ad nissin bi anna lxedmt n tmeṭṭut ad teffeɣ ad tzri taxamt-ns, labudda ixeṣṣa zzig-s littifaq inyer uryaz d tmeṭṭut. Ur ixeṣṣa ad nissin, neɣ d ur ixeṣṣa ad nettu, bi anna tameṭṭut adday teffeɣ tzri taxamt-ns, hatin da tzerri yat lmes'uliya taxatart n tterbiya n labna, tzri icirran-ns i taddart-ns, tzri aryaz-ns, tzri taxamt-ns, d uyad ur ixeṣṣa ad t-nettu, adday da nettannay tiwtmin da xeddment berra. Aya da xef d-niwi lmewḍuɛ n lxedmt n tmeṭṭut i tseddit-ad n wass-ad, إن شاء الله تعالى. Ḥma kan naqec, akur illi can nnataij n ur iẓil lli yeffɣen tutmin ad xedment. Akur llin can lmacakil inyer uryaz d tmeṭṭut lli teffeɣ ad texdem, lli tzri taxamt-ns, lli tzri iraw-ns, lli tzri yat lmacakil tiyaḍ, yat lxedmt tiyaḍ, yat lmes'uliyat tiyaḍ, ntehi-d yat lmes'uliya n texamt. Ad nissin bi annahu hatin tameṭṭut adday teffeɣ ɣur-s yan ttaḥeddi. Ma i t-igan wa huwa ad texdem lxedmt-ns, ad tɛid ɣer taddart, taf-d lmes'uliya n taddart, taf-d lmes'uliya n icirran, taf-d lmes'uliya n l'usra, ad taf yat lxedmt tayaḍ da tettɛayan. Is ur neqdir ad nini bi annahu illa ttaɛaruḍ inger lxedmt n tmeṭṭut, lmes'uliya-ns i texamt-ns, i taddart-ns. Aya da ax-d-yujjan ad nsiwel, إن شاء الله تعالى, xef lmewḍuɛ n tmeṭṭut d lxedmt, ad ɣif-s nsiwel, ad nannay is llan can nnataij nna iẓil, matta lmacakil nna illan g ufuɣ n tmeṭṭut ɣer lɛamal, ɣer lxedmt, tzri taxamt-ns. Ad nannay lmechad ttemtili, nɛid, إن شاء الله تعالى, ad ncemmel awal-nneɣ. Sakina ya. Ayya. Iwa, rah ɛadi. Ini mimc ad ddix. A lalla tḥlit, macan mani ɣer teddit? Ɣer twuri. Is tɛeqqeld i twuri nna mi dfeɛx, zrix l'entretien? Iwa hatin ɣran-id. Matta twuri dix allu? Iɣen. Max is tettud? Kulci illa x ixf-nnec. Ass-nna nnek dfeɛx, zrix l'entretien. Iwa ta sidi ɣran-id. Iḍher-id ik c-annix ammi c tegraẓt. A tin a lalla ur ttux walu. Macan ɣas nnix muḥal is dad am-ɣran u xlaṣ. Ini-d i ixf-inu ntaya. Iwa ɣran-i s yukk n watig iɣudan. A lalla, tamukrist ur tgi ti watig ula iqariḍen. Macan nekk lli ssinx, is tameṭṭut s tqqim i taddart-nnes. Ay iɣen, ay iɣen, ay iɣen. La tsawald ɣas am yits n midden ibalin n mecta aya. Iwa sidi, dɣi tiwtmin kul-nsent la swurint. Afent ɛad agd irgzen. Sfeld ad am-inix a lalla. Ǧǧ-ax seg wawal-ad kul, nekni ma t-nra. Yak ayen trit illa, ayen am-ixeṣṣen la m-t-id-ttawix, agd lwalidin-nnem, ayen ran la sen-t-nettawi. Ma nra nekni tawuri-ad kul? Uhu. Nekkin tin rix ad swurix. Rix ad issinx ixf-inu is iṣleḥ i ca. U zayd, nekk tiɣri-nu ur da tteddu ɣas imci-s. Rix ad nefɛex ixf-inu, nefɛex agd midden. Wa is trit ad tinit mas widak nna ɣran-am is ttuggan tanafellat-nneɣ ɣir millan, yak? Ayen trit ad tinit aya? Mad tɛeǧbet-asen? Iwa sidi, mer idd is tḥaḍred i l'entretien, ad tissint tiḥli mani g tella. Hatin tadawit-nneɣ tga tamaḍlant. Ɣur-s cigan n lfuruɛ g umaḍal. D lferɛ n Lmeɣrib, ran ad sbayen ixf-nsen ma mi ɣin. Ay d as ur da ten-tthemma la tiḥli wala ca yaḍnin. Sfeld-iyi ad am-inix yukk wawal. Tameṭṭut ttwagga ad teqqim i taddart, tqabel lkuzina-nnes, tqabel icirran-nnes, tqabel argaz-nnes. Hatin ur telli twuri. Tsellet ma nnix mad araḥ? Iwa ayad nna da ttinid, ixeṣṣ-ac ad tissind mas ur da t-ittini la uzref, wala usegmi iɣudan, wala ccreɛ n Rebbi. Iwa lalla, al-ax tini ccreɛ ma g ittini. Wad yan lmechhed ttemtili n yat tmeṭṭut m uryaz, ttuqbel ad texdem g kan ccarika. Tameṭṭut taɣul ad teffeɣ ad txeddem g ccarikat, lidarat, ar tsaham awd nettat i ttaqeddum n lmujtamaɛ, ttaqeddum n tmazirt, nra tamazirt-nneɣ ad tzayd ɣer dat, fiɛlan, ma yemkenc tamazirt ad tzayd ɣer dat mc ur mɛawan irizen d tutmin, d uyad iṣḥa. Walakin illa ɣur-x yan lickal, illa ɣur-x yan lmuckil, mi t-igan, wa huwa is illa umttafaq n uryaz d tmeṭṭut, Ḥma ka teffeɣ tmeṭṭut ad texdem, bḥukm anna tameṭṭut lmuhimma-ns, lmes'uliyya-ns, hiya ttṛebiyya, hiya taxxamt-ns, hiya aryaz-ns. D lɛamal-a, iya lɛamal nna imeqquṛ ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Ṭabɛan, illa yan lmuckil axatar, inyer ad teffeɣ tmeṭṭut, neɣ tella taxxamt, tzerri taxxamt-ns, da tzerri aryaz-ns, da tzerri ttṛebiyya n yirwen-ns, da teddu da txeddem 6 n tassaɛin, 7 n tassaɛin, berra n texxamt-ns. Illa lmuckilat da tent-tɛic. Ṣaḥiḥ anna lmer'a da ttakka yan umɛawan ad tzayd tmazirt ɣer dat s lexdemt-ns, d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ira-yax ad nexdem, ad nexdem i tudert-nnex, am unna ɣa nexdem i laxira-nnex. Walakin ur ixeṣṣi ad nettu bi annahu tameṭṭut illa ɣur-s yan ttaḥeddi axatar, wa huwa ak ur as-ittsebbab winna lmacakil, inyer-as d uryaz-ns, ak ur tferraḍ g yirwen-ns, i lmes'uliyya n yirwen-ns. Ad ur txemmam xas i leflus, tezri-d lǧawanib wiyaḍ. Wa huwa lǧawanib n uryaz, lǧawanib n icirran, adday tettu uyad hatin da texṣer kulci. Ad ur tfekkar tmeṭṭut xas i lmenṭiq n lmal, tezri lmenṭiq n lusra, tezri lmenṭiq n icirran-ns, adday ur iṭṭeɛna waddur n icirran-ns, waxxa terbeḥ mayd iyan leflus. Adday texṣer tmeṭṭut lɛalaqa-ns inyer-as d uryaz-ns, waxxa texdem, ur da ɣur-s ittili awd yat lqima. Leḥqac lqima-nnex, zi ad iṭṭeɛna ṛṛay-nnex inyer twetmin-nnex, neɣd inyer irizen d twetmin-nsen, ad iṭṭeɛna ṛṛay-nnex g icirran-nnex, in ca Allah, ad ttuṛebban yan ttṛebiyya nna iṣḥan. Walihada, lmuckil n lexdemt iya lmuckil nna imeqquṛ. Mec da as-ntfekkar xas s lmenṭiq n lmal, mec da ntfekkar xas s lmenṭiq bi annahu ixeṣṣa yawn tameṭṭut a ɣur-s yili lwaḍifa-ns, a ɣur-s yili unna iyan win-s, a ɣur-s ilin leflus-ns xawd nettat, ad ur teḥtaǧǧa i uryaz-ns, hatin nedda g yan ubrid nna ur iẓil. Leḥqac lɛalaqa n yiwel, iya lɛalaqa tubna xef leḥtiram, iya lɛalaqa nna ittubnan xef lmaḥebba, iya lɛalaqa nna ittubnan xef ssakina. D ddin-nnex n lislam ḥma aka ad ineḍḍem lɛalaqa inyer uryaz d tmeṭṭut, ikellef aryaz s yitt n lmes'uliyat, ikellef tameṭṭut s yitt n lmes'uliyat. Zi lmes'uliyat nna ittukellef is uryaz, huwa netta ɣa iqabel taxxamt-ns, netta ɣa iqabel lmeṣruf, netta ɣa isɣin i icirran-ns d tmeṭṭut-ns mec asen-ixeṣṣa ca, netta ɣa asen-iweffer taddart nna g ɣa ɛicen. Tameṭṭut ur ɣif-s illi uyad i ddin-nnex n lislam. Leḥqac Ṛebbi ɛezza wa jella ira lɛa'ila-nnex, lusra-nnex, ad teṭṭeɛna, ad as-iṭṭeɛna ṛṛay. Ur da iṭṭeɛna ṛṛay mec imzalla ṛṛay ɣer aryaz d tmeṭṭut. Da iṭṭeɛna ṛṛay adday yili ttafahum. Da iṭṭeɛna ṛṛay adday yili umesɣad n uryaz d tmeṭṭut. Ad ur ntettu tad aytma d istma, ultma nna iffɣen ɣer lexdemt, ad ur tettu lmes'ala-ya, hatin ɣur-s yan waddur, yan tizi taxatart, i lɛa'ila-nnex ḥma aka ad tili lɛa'ila nna iṭṭeɛnan. Ad nannay ma nnan lmuwaṭinin, l-micro-trottoir, nɛid ad ncemmel, in ca Allah, awal-nnex xef lɛamal n tmeṭṭut, neɣd lexdemt n tmeṭṭut. Mayd issins uswuri n tmeṭṭut tagi n Sunwamun, iya ḍaruri, ixeṣṣa ad yili, leḥqac nekni nella g yiwet tizi nna-s ixeṣṣa aryaz d tmeṭṭut ad myawasen g wi ddexxen lmutaṭallabat d win akk teḥtaǧǧan. Illa ɣur-s yiwen ddawr axatar g tarwa-ns. Ɛla ḥsab tirmit-ns la teffeɣ ar tswuri g ccarikat, temmejmaɛ d medden yaḍnin nna yeɣran, la ɣur-s ttili ttaqafa taxatart s ma itga. Tra ad tawes i uryaz-ns, d tawja-ns, d may-s, d aytma-s, neɣd istma-s, yeɛni la texda, da ɣur-s ittili yiwen lqariḥa, neɣd da ɣur-s ittili yiwet g lmujtamaɛ, la ɣur-s ittili yiwen ddawr akswat. Tameṭṭut bṣifa ɛamma ɣur-s ca n lḥajiyat igan xaṣṣa, ixeṣṣa ad tent-tesseɣ nettat bla lexbar n uryaz-ns, rubbama awd aryaz-ns ur ɣur-s lqudra ccira'iyya ad as-akk isɣ aynna. Tswuri tmeṭṭut g can lmajalat iẓil, d can lmajalat nna ur iẓil. Tɛid la tḥerri ṭṭiyyara, ttran, la tswuri g ca lmajalat. Wa s ad ntinni les départements kull, les postes, ɛemmer ɣas tameṭṭut tameɣrabit. Ɣur-sent lkafa'at, urid lheḍṛt, ɣrant ccawahid, staḥeqqant lwaḍifa. Da ɣur-s ittili yiwen taxewwuf mihani, ixeṣṣa texdem, theyyat. Ayen as ara teg twuri n tmeṭṭut, ar terḍu Ṛebbi, merḥba. Ayen ur ittirḍun Ṛebbi, hiya lmedxul-ns, hat ur ɣur-s illi lɛuder. Tanemmirt cayyan i lmuwaṭinin nna d-iwin l'ara-nsen xef lmewḍuɛ n lxedmt n tmeṭṭut. Tettbayin-d بأن tamazirt-nnex, lḥemdulillah, ar xeddmen irizen, ar xeddment tutmin, nnan بأن tameṭṭut ɣur-s yan waddur axatar i ttaqeddum n lmujtamaɛ, texdem i ma ay d-igan ansa, texdem i ttaɛlim, texdem i ṭṭib, texdem i kull ma ay d-igan ansiwen. Tettbayin tmeṭṭut بأنه hati awd nettat ɣur-s yan ddawr axatar i ttaqeddum n lmujtamaɛ. D uyad ha, iṣḥa ad nini بأن hati tameṭṭut la tettɛawan aryaz, ad tzayed tmazirt-nnex ɣer dat. Ad nini بأن tameṭṭut, hatin awd nettat, ɣur-s yan lmu'ahhilat, بأنه teqder ad texdem am nettat am uryaz g yitt n lexdami nna ɛeddanin. Neqder ad nini بأن tameṭṭut ɣur-s yan waddur axatar, tɛawen aryaz, xedmen sin-nsen, ḥmak ad hezzan tamazirt-nnex ɣer dat. Tiweḍ tmeṭṭut alli texdem yitt n lexdami, neqder ad nini بأنه tuf aryaz i lmajalat-ha, ayad kull iṣḥa, walakin ur ixṣi ad nettu بأنه llant yitt n lumur nna ur ixṣi ad neɣfel, ḥmak ad ur nettuqaɛ i lmacakil tiyaḍ, leḥqac ddin-nnex n lislam idda-d ḥmak ad iṣṭenɛa lmujtamaɛ, ad iṣṭenɛa lumma. Ad iyyan lumma nna ɣad issufeɣ Ṛebbi سبحانه وتعالى, yitt nettat ay d-iyyan lumma n lxayr. كنتم خير أمة أخرجت للناس. Yiwi-d ddin n lislam بأن hatin ar txeddment ṣṣaḥabiyat i lɛahd n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ur illa awd yan lmuckil. Zzig-sent tameṭṭut n Nnbi صلى الله عليه وسلم, Xadija, nna ar ixeddmen i lbiɛ u ccra, ɣur-s yan lmakana i lmujtamaɛ, ar tezzenza ar tessaɣ. ومع ذلك ur as-yenni Nnbi صلى الله عليه وسلم ur tezzenzad wala ur tessaɣd. Xedment ṣṣaḥabiyat i lɛilm d ttaɛellum, lɛilm n lḥadit, am unna ar tegga mmat-nnex Ɛica رضي الله عنها, ar tɛellam ṣṣaḥaba la irizen wala tiwtmin, ar asen-ttakka lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Xedment ṣṣaḥabiyat i tteṭbib, ar teggant ddwa i imuḍin, neɣd i wenna ittuqasen i lḥerb, ar teffɣent ɣer ansa n lḥerb, ar teggant ddwa i wenna ittuqasen zi imddukal n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ayad kull iẓil, ayad deg-s yan ttaqeddum i lmujtamaɛ. Tameṭṭut adday txeddem, da tɛawan aryaz, ar temɛawan ḥma akka tzayd tmazirt ɣer dat. Walakin labudda ad ur ntettu بأنه hatin llant yitt n lumur tiyaḍ ur ixṣi ad neɣfel. وهو is illa ttafahum inir uryaz d tmeṭṭut, ḥma akka ad teffeɣ tmeṭṭut ad texdem. Is illa ttafahum inir-asen. Akkur i'aṭṭir winna da tga tmeṭṭut adday teffeɣ zi tifawt ar tadeggʷat i lxedmt-ns, akkur tezri taxxamt-ns, akkur tezri iyarwen-ns, akkur i'aṭṭir winna i tterbiya n labna. Hatin mec ḍaɛent leḥwayej-ad, ha, waxxa n tiweḍ ma i d-iyan addur, ma i d-iyan tizi i lxedmt-ns, ur tgi walu, leḥqac iḍaɛ winna s da ittubnu lmujtamaɛ, netta i d-iyan lɛaila, netta i d-iyan lusra, netta i d-iyan icirran. Ayad ur ixṣa ad t-nettu adday teffeɣ ultma ɣer lxedmt. Ad nraɛa ca n iseqsiten ad iddan i lmicro-trottoir, ncemmel awal-nnex, إن شاء الله تعالى, i tseddit-ad. Su'al-inu i lɛulama, is عمل المرأة فرض أم واجب؟ Ma inna ccreɛ, tameṭṭut ad tswuri bla lmuwafaqa n uryaz-ns? Riɣ ad saleɣ aselmad-nneɣ axatar ma i d-igan ḍḍawabiṭ n lxedmt n tmeṭṭut i lislam. Is lla ca n laḥadit neɣd ca n ddalil n ddin nna iṣeḥrem i tmeṭṭut ad ur texdem? Id tawuri n tmeṭṭut da isneqqas i lkarama-ns? Tanemmirt cayyan i lmuwaṭinin nna d-yiwin tiseqsiten nna ihemman. Idda-d zeg iseqsiten ma i da ittini ddin n lislam, neɣd هل يجوز للمرأة أن تعمل بدون موافقة؟ بمعنى da ittini bu useqsi-ad, is ḍaruri tameṭṭut a ɣur-s tili lmuwafaqa n uryaz-ns, ṭebɛan, mec tra teddu ɣer lxedmt. Da nettini, ṭebɛan, ixeṣṣa tameṭṭut a ɣur-s yili littifaq inir-as d uryaz-ns, adday tra teffeɣ ɣer lxedmt. Max? Laḥeqqac, mettafaqen xef yiwel, ijmeɛ-hen Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ggan lmitaq, nna as isemma Ṛebbi ɛezza wa jella lmitaq lɣaliḍ. Lɛalaqa n yiwel inyir uryaz d tmeṭṭut, ya lɛalaqa n ddin, ya lɛalaqa nna iyya Mulana ɛezza wa jella, ḥma ak ad tubnu lɛaila, ḥma ak ad tubnu lusra. U adday ur illi littifaq, mec kuk da iteg ayenna as inna ixef-ns, ur inni lɛaila ad tubnu yan lebni nna iṣeḥḥan. Walihada tameṭṭut min laḥsan, min laḥsan, adday tra ad teffeɣ lexdemt, neɣd tufa ca n lwaḍif, neɣd tufa ca n lexdemt, ad tamẓ rrḍa n uryaz-ns. Ḥmak ad ur texter laṣel, ad ur texter lɛalaqa-ns inyir-as d uryaz, laḥqac nta ay d-ikellef Mulana ɛezza wa jella s nnafaqa ɣif-s ntat d yirwen-s. Da yettini Mulana ɛezza wa jella: الرجال قوامون على النساء. Bimeɛna Ṛebbi ɛezza wa jella ikellef aryaz, nta a ɣa iḥufen xef tmeṭṭut-ns, taddart-ns, nta a ɣa s-iweffer ṛṛay-ad. Walihada, labudda tameṭṭut ad tamẓ lmuwafaqa d rrḍa n uryaz-ns mec tra ad texdem. Aseqsi wis sin, da as-ittini bab-ns: Ma ay d-yyan ccuruṭ, ma ay d-yyan ḍḍawabiṭ n lexdemt n tmeṭṭut adday tra ad teffeɣ? Ma ay d-yenna ddin n lislam xef ccuruṭ nna ixeṣṣa ad ilin i tmeṭṭut adday teffeɣ lexdemt? Ṭebɛen, maci ay xedma ad texdem tmeṭṭut adday teffeɣ ad texdem, labudda zi ccuruṭ, zik-s ad ur as-itweqqaɛ awd yan lmuckil inyir-as d uryaz-ns i lxedmt-ad. Bimeɛna, mec da as-ittsebbab lxedmt-ad d yal lmacakil inyir-as d uryaz-ns, neɣd mec da txeddem ca n lxedmt nna ur iẓil, nna ay tella ca n ccubha, ur as-ixeṣṣa i tmeṭṭut ad tqerreb lɛamal-a, laḥqac nra ad nḥafeḍ xef laṣel, wa huwa lɛaila, ad ur tcettat. U ma da x-d-tawi lxedmt lmacakil inyir uryaz d tmeṭṭut, bnaqes n lxedmt-is. Tumma da yettini useqsi wis craḍ: ما موقف الإسلام من عمل المرأة؟ Rubbama nsiwel xef wawal-a, ddin-nnex n lislam ur da yesseḥram lxedmt, ad teffeɣ tmeṭṭut ad texdem i luzinat neɣd i lwaḍifa, wa innama da yetteg ca n ccuruṭ, zzig-sent ad ur ittili lxedmt-nna da txeddem tmeṭṭut-nna, deg-s da tsebbab lmacakil inyir-as d uryaz-ns. Ddin-nnex n lislam ira ad iḥafeḍ xef laṣel, wa huwa lɛaila, ad ur tcettat lɛaila, ad ur tebbi lɛalaqa inyir uryaz d tmeṭṭut. Ayenna d-iddan ḍart n uyis, ha-t-in iẓil. Ad neddu ɣer yan ssual nna d-yeddan i lFacebook, da as-ittini bab-ns: Ma ay da yettini ddin n lislam xef tmeṭṭut nna da ixeddmen bideɛwa listiqlaliya lmaddiya? Ma ay d-yyan listiqlaliya lmaddiya? Hiya ad tili lfikra ɣer tmeṭṭut bi annahu teffeɣ ad texdem, ḥmak a ɣur-s ilint leflus-ns ixef-ns, ad ur tettri uryaz, ad ur teḥtaǧǧa uryaz. Tra a ɣur-s ili unna iyan wins, ad ur tettri uryaz, mec as-ixeṣṣa ca. Lmes'ala-ha tuɛer cwi. Mec tella lfikra ɣer tmeṭṭut bi annahu teffeɣ ad texdem, ḥmak ad testaqella maliyan, ad ur ɣur-s ittili awd yan ttabaɛiya lmaliya d uryaz-ns, ayad ha ur ixeṣṣa ad yili ɣer tmeṭṭut. Laḥqac mec ɣur-s tella lfikra-ya, ha-t-in idda uyad ad isebbeb lmacakil inyir-as d uryaz-ns. Max? Laḥqac tiwi lfikra bi annahu ixeṣṣa ɣur-s ilint leflus-ns ixef-ns, ur ixeṣṣa ad tettri uryaz, d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yiwi-d lɛalaqa inyir uryaz d tmeṭṭut, i lɛaila, i lusra, i lbeyt, tubna xef lmaḥebba, tubna xef leḥtiram, tubna xef lmawadda. Ṛebbi ɛezza wa jella iɛtaber zzawaj aya. Ma ay d-yyan aya? Lɛalama nna as-nteɛḍam Mulana subḥanahu wa taɛala, laḥqac da hen-ijmeɛ Ṛebbi ɛezza wa jella xef lmaḥebba d ttaɛawun, ur hen-ijmiɛ xef lmacakil, ku ka yetfekkar xas ixef-ns. Lxedmt n tmeṭṭut ɣur-s yan waddur axatar i lmujtamaɛ-nnex, walakin ur ixeṣṣa ad nɣfel yitt leḥwayej tiyaḍ, labudda ad ddunt mgaddant d lxedmt n tmeṭṭut, ḥmak ad ur nḍeyyeɛ laṣel, wa huwa lusra-nnex, nna iyan llabina nna as-itubnu lmujtamaɛ. Niweḍ ɣer nnihaya n tseddit-nnex, nna x tid-niwi xef lxedmt n tmeṭṭut. Ara ukkadex lmiɛad, aytma d istma, d yan lmewḍuɛ wayyaḍ, in ca Allahu taɛala, d yan tseddit tujditt, in ca Allah. Ar dis uǧǧix-awn lman d lehna, ar awen-ttinix: Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llah wa barakatuh.